Ина шивун чӀявуну учӀарав мизитравун? Гьарца Лаккуйн увкӀсса мудан сен дайехту уххан ва мизитравун чехбара. И дикӀайрив вилва вивусса ощущениярду, цайми-вайми мизитирттаву дакъасса? ЛяличӀисса ощущение, ляличӀисса. На самом деле. Да. Да. Жула шяравугу бур мизит вообще, на самом деле. Шивусса ва аурагу. Тайми мизитирттаву гъинттул дюхлу, кӀинттул гъилишиву ва, ва ци шиву ляличӀисса дикӀай. Не, это, как тебе сказать, столько лет, как говорится, этот, намоленное место. Намоленное, да, место. Намоленное место. Миксса инсантал бувххун, миксса дурккусса, аьрабистал, аьраб дурккусса, конечно, миннал чакру Ванил тарих за кӀуллив, тарих кӀуллив ванил, ва та бувну бур, ци хьуну, ванил бакӀрачӀан ци бучӀайсса, бувкӀмур ва. Ванил бакӀрачӀан, жунмагу кӀулли ха, допустим, историялуву чӀявусса бувкӀмур, та Совет хӀукумат дирхьуну мукьах ва буссия шикку клуб. Склад бувну бивкӀун, колхозрал склад шикку. Гьала мунин ци буссия ми складрал. Мизитрайн цукун. Яла ва махъ байбивхьуну мукьах ва перестройка хьуну, Совет хӀукумат лирну, Россия хӀукумат, Аьрасатнал хӀукумат чу къанан дирхьукун. Инициатортал ми жула Хачилаевхъул, Хачилаевхъул МахӀаммад. Хачилаевхъул уссурвал складрацӀа марцӀ бувну мизит бувна, да, вани? СкладрацӀа марцӀ бувну